خطرناک راستیاں نا خطرناک سفر ساڑا جاری ہے۔ تے اتھے تساں تکو اے، اتھوں پائیں ڈھلن کسا ہوسی، بہوں اچی جگہ ہے جی، اے ٹرین گیا ساں۔ پر اساں اج گرنڈا کھانا سی، خون شون بنانا سی، پر ماڑا بھی خون سکی گیا تے گرنڈا بھی سکی گیا، کیا کراں؟ چلو، جلو ہن چشمہ ہی لوڑو، فیر پانی تے پی جانا۔ اے گلاس ہے، دیسی لوکاں، دیسی گلاس، پرانیاں لوکاں نا پرانا گلاس۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم، امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نے حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، تساں تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج اساں موجود ہاں رٹا نے مقام پر۔ رٹا نی جیہڑی جگہ ہے، او ہے چوک بن سپیلاں۔ اج کل اس نا نام ہوئی چکیا ہے خواجہ اکبر چوک۔ اتھا ایک نواں چوک بنتا ہے، کیاں کہ بائی پاس روڈ بنتی ہے اتھوں رٹا تو انب نے مقام پر۔ باقی تساں اتھا سنی سکنے ہو، شور وغیرہ کافی ہے، کیاں کہ دھنگلی روڈ بھی جانی ہے۔ جناں لوکاں جانا ہے نا ایئرپورٹ وغیرہ، او ظاہر ہے فیر روڈ ایہی استعمال کرنے۔ پنڈی روڈ۔ جناں اچھنا ادھروں، او بھی اے روڈ استعمال کرنے۔ تے جناں جانا نا اگے میرپور یا چکسواری، او روڈ استعمال کرنے اے، کیاں کہ ڈڈیال شہر چ ہونا کافی رش، تاں فیر او رشا چ پھسنا نہیں چاہنے۔ اس واسطے باہروں باہر اے روڈ جانے، تے باہروں باہر نا جاں ہونا ہے نا کم، او ہوئی جانا، باقی او ڈائریکٹ اپنے گھر پہنچ جانے بغیر ٹائم ویسٹ کیتے ہوئے۔ اتھوں تقریباً تساں کی ٹائم لگی جانا اس چوکا چوں انب تک تساں کی تقریباً 5، 10 منٹ۔ 10 منٹ، اگر آرام سکون نال جاؤ۔ تے جے سپیڈ چ جاؤ، ظاہر ہے کہ اگر روڈ خالی ہے تو 5 منٹ۔ جائی سکنے ہو۔ 5 منٹ۔ تے اج تساں کی بیسیکلی اس روڈ پر جیہڑے جیہڑے خوبصورت مقامات یا خوبصورت چیزاں تے خوبصورت ویو جیہڑے نا، او تساں چیک کراساں، تے ساڑے نال آئی جاؤ۔ اساں بائی پاس روڈ پر موجود ہاں، تساں وزٹ چیک کیتا ہے بائی پاس روڈ نا۔ تے اس ویلے اساں اتھا موجود ہاں موہار شریف نے مقام پر، تساں اتھا چیک کرنے ہو ایک خوبصورت سا گارڈن۔ اے گارڈن جو ہے تعمیر ہوئی رہیا ہے، اتھا نے ساڑے مقامی ایک انکل ہے چوہدری نور دین سیٹھ، او اس کی تعمیر کری رہے، اچھا، تعمیر ہوئی رہیا ہے۔ تے باقی تساں اتھا چیک کرو، کافی خوبصورت خوبصورت انہاں پودے لائے، جس وچ پھلاں نے بوٹے بھی ہے، اس تو بعد پھلاں نے بھی بوٹے ہے۔ پھلاں نے بوٹیاں چ انہاں رخمانی لائی ہے، سیب لایا ہے، آلو بخارا لایا ہے، باقی اور بھی پھلاں نے بوٹے ہے، کیلا شیلا بھی ہے، باقی اور اگے جاؤ، مالٹیاں نے بوٹے بھی ہے۔ جیہڑے جیہڑے پھلاں نے بوٹے ہیں، تقریباً انہاں کوشش کیتی ہے کہ اسی بھی اتھا بوٹا لایا جائے۔ باقی اتھا پھلاں نے بوٹے ہے، سب زیادہ جی ترجیح دتی ہے نا، او گلاب نے بوٹے کی دتی ہے۔ اسی اساں چیک کیتے مختلف کلر نے، اے گلاب نے بوٹے ہے، جس وچ پیلا بھی ہے، سوہا بھی ہے، چٹا بھی ہے، کالا بھی ہے، اورنجی بھی ہے، ہر کلر نے مطلب اتھا پھل ہے۔ تے باقی اتھا اساں ایک پھل چیک کیتا ہے، اے صدبرگے نی شکل وچ ایک پھل ہے، او کافی خوبصورت ہے۔ اساں پارک کی چیک کیتا ہے کہ پارک کی انہاں انٹری دتی ہے نا، او انہاں کیتی ہے، کنکریٹ دتی ہے، اسی پکا کیتا ہے۔ باقی اس وچ سبزیاں بھی ہے اس گارڈن وچ۔ اساں اگے چیک کیتی، اساں اتھا ایک ملی ہے بھنڈی، تے اساں او بھنڈی ہن اسی ظاہر بڑا کرساں کہ دو دناں بعد بھنڈی ہوئی کے تیار ہوئی جاسی ہے، تے اس نی ایک رکابی بنی جاسی۔ باقی اگر تساں اس کی پھرو گول ٹرن کے لو، تے تساں کی گول ٹرن نظر آئی رہیا ہوسی ہے۔ اے نا جاں خسرا بٹا نہیں ہے، ظاہر ہے جیہڑی جگہ ہے نا، اے سمجھو خسرے علاقہ ہے، مطلب پہاڑ ہے اتھا۔ تے انہاں کی کٹی نے، تساں تکو، انہاں دیوار اتھا بنائی ہے، گولائی دتی ہے، باقی اسی خوبصورتی نے طور پر انہاں او پتھر شتھر وچ رکھے تاکہ اس جگہ نی خوبصورتی بنی جائے۔ تے باقی اساں تکی سکنے آں، بجری بھی پئی ہوئی ہے، اگر کوئی ہور بھی انہاں کوئی سسٹم کرنا ہے، کم پکا شکا کرنا ہے۔ تے باقی تساں بیک سائیڈ پر نظر اچھنی ہوسی ہے، پھلاں آلی بوٹی جس نی میں گل کری ساں کہ بہت ہی خوبصورت او بوٹی لگی رہی ہے۔ باقی اساں اس پارک نا وزٹ چیک کیتا، تے باقی تساں کی اگے جلنے بائی پاس روڈ پر تے۔ جی ماڑے دوستو، اساں موہار شریف تو نکلی تے اگے آئی چکے آں، تے اگے تساں راستے چیک کیتا ہوسی، ایک چھوٹا سا بازار لگنا جتھے کچھ دکاناں بھی آئیاں۔ ظاہر ہے ہن بائی پاس روڈ بنتی ہے، اس روڈے پر بازار وغیرہ بنسن، شاپاں بنسن، کیاں کہ لوکاں کی ضروریات زندگی نیاں چیزاں ہونیاں ہیاں، انہاں نی ضرورت پئی جانی ہے۔ تے باقی تساں نظر اچھنا ہوسی اے راجہ غازی خان، اتھوں ایک روڈ نکلی، تساں نظر اچھنی پئی ہوسی ہے، اتھوں 1 کلومیٹر نے فاصلے پر واقع ہے گراں۔ تے باقی اتھے اے لکھیا ہے کہ میرپور اتھوں 60 کلومیٹر ہے۔ اگر تساں اس روڈا پر جانا نا میرپور، تے تقریباً 60 کلومیٹر لگسی ہے، تقریباً ڈیڑھ گھنٹہ لگی جاسی ہے تساں کی میرپور جانیاں۔ تے باقی اتھا ایک اساں کی پیارے سارے بزرگ لبھے سن، انہاں بایا کہ اتھا اس روڈ پر ایک چشمہ ہے۔ تے میں آخنا باقی اساں اپنا وزٹ اتھے ہی کرنے آں مکمل، کہ اگے روڈ جا ویو تساں کی دسیا۔ تے باقی تساں کی اج جلنے آں کوئی چشمہ چیک کرانے آں کہ ظاہر ہے اساں تساں نی خدمت چ باولیاں اور کھوہ تے چشمے کنی تے حاضر ہونے آں، تے باقی جلنے تساں کی اس چشمے پر جلنے آں، تے اس طرح تساں کی وزٹ چیک کرانے آں۔ تساں کی بایا سی کہ اساں کی بزرگ ملے، انہاں بایا کہ اس سائیڈ کوئی ایک چشمہ ہے، اساں ہن جنگل چ بڑی آئے آں، چشمہ لوڑنے پے آں، تے باقی تساں اتھا تکو اے، ہر طرف تساں کی جنگل ہی جنگل نظر آئی جاسی، او پرندے جیہڑے نا، او بولنے پے۔ کیا بانے عثمان بھائی؟ میں آنا کہ زبردست جی، پرندے نی جیہڑی اس قدرتی آواز ہے نا، میرے اللہ کی شان بیان کرتے ہیں جی۔ ظاہر جی، ہن جیہڑا اے شام نا ٹائم ہے، تے ہر پرندہ جیہڑا تسبیح اللہ تعالیٰ نی بیان کر، اس بعد موسم اج جیہڑا بہت ہی پیارا ہے، ہلکی ہلکی بارش لگی ہوئی ہے۔ ہلکی، میں آنا مزہ آئی گیا اج۔ تاں کیا اتھا کہ تساں، تاں کیا اس ویلے جنگل وچ؟ اجا فی الحال تے ٹرنے پے دوئے بھرا۔ ٹھیک ہے۔ تکنے جے چشمہ لبھا تے واہ بھلا، جے نہ لبھا تے اللہ اللہ۔ نہ لبھسی نا جی، کیاں نہ لبھسی یار، ظاہر بزرگاں بایا، بزرگ جھوٹ تے نہیں بولنے۔ بالکل، بالکل، بزرگ صحیح بانے۔ تے باقی اتھا اساں جنگلے چ چیک کیتا، جدھر جدھر تساں تکو، تساں کی بوٹے ہی بوٹے نظر اچھنے پے، ہور کوئی چیز نظر کونی اچھنی پئی ہے۔ بالکل۔ تے بڑے دورا دورا تک نہیں، علاقہ کوئی جا نظر اچھنا پیا، او بھی جنگل نظر اچھنا پیا۔ جنگل، جنگل۔ عثمان بھائی، اے اگے کوئی چٹا چٹا کیا نظر اچھنا پیا؟ ایہ سر کوئی کوئی قبرستان تے نہیں ہے؟ قبرستان ہے، بالکل جناب، جنگل چ قبرستان، بڑی گل ہے۔ ایہ کیا بولنے او جی، کہ جنگلے چ قبرستان کس طرح ہوئی سکنا جی؟ ایہ پاپا کوئی پرانا قبرستان ہویا، اساں پتا بائی پاس بننے توں پہلے شاید کوئی قبراں اتھے ہوئیاں۔ چلو جی، جلنے کول چیک کرنے واقعی قبرستان ہے یا ہور کوئی چیز ہے۔ اساں جیسا کہ بایا سی کوئی اساں کی چٹیاں چیزاں نظر اچھنے، ظاہر اساں دور ساں، اتھوں پتہ نہیں لگنا سی ایہ قبرستان۔ کول آئے آں، واقعی پتہ لگنا پیا ایہ قبرستان ہے۔ اتھا تساں تکو ایہ قبراں پر سفیدی وغیرہ بھی لگی ہے، ظاہر انہاں نی دیکھ بھال ہونی ہے۔ اس قبرستان وچ تقریباً 8، 10 قبراں ہیاں۔ تے اتھا ہن ظاہر ہے چو پاسے تساں پھر تکو کہ ہر طرف تساں کی بوٹے ہی بوٹے نظر اچھنے، جنگل ہے۔ یقین نہیں اچھنا کہ جنگل وچ قبرستان، ماڑے خیال اتھا کوئی اگے پچھے کوئی آبادی ہوسی ہے، ظاہر ہے تائیں اتھا قبرستان ہے، تے پیارے لوگ اتھا اپنے پیاریاں قبراں پر، ظاہر ہے تائیں اتھا سفیدی وغیرہ بھی ہوئی ہے۔ تے باقی اساں دعا کرنے اس قبرستان چ جڑے مدفون ہیں، اللہ تعالیٰ انہاں نی مغفرت فرمائے اور انہاں نا اگلا جہان چنگا کرے۔ تے باقی اساں اپنا سفر دوبارہ شروع کرنے آں۔ تے جڑا اساں آخیا سی، اساں چشمہ لوڑنا ہے اج، اس جنگل وچ چشمہ اج کڈنا ہے۔ تے اچھو ساڑے نال، چشمہ کڈی تے گھر جاساں۔ ساڑا سفر جاری ہے چشمہ لوڑنے، تے باقی اساں یا نظر آیا پلیار۔ تے پلیار جسراں تساں دورا دورا تساں کی پلیار ہی نظر اچھنا ہوسی ہے، ظاہر ہے لوکاں اپنیاں حد بندیاں کرائیاں، یا اتھا انہاں مال ڈنگر کوئی روکنے یا کچھ کرنے، ایہ تساں تکو جی گرنڈا ہے ٹوٹل اور پھلائی ہے۔ ظاہر ہے اج کوئی مطلب ماخی بھی لبھی جائے، کیونکہ پلیاراں وچ ماخی بھی ہونے اور کنکاں مسے کٹ ہونیاں، اس سیزن وچ ماخی وغیرہ کافی لگنے، بلکہ اڈی تے کھائی گئے اساں۔ کراسیاں والا خطرناک سفر ساڑا جاری ہے۔ تے اتھے تساں تکو، اتھوں بھائی ڈھلن کسراں ہوسی، بہت اچی جگہ جی، اے ڈھین گیا ساں۔ اے دیکھو جی گرنڈے، ٹہنیاں ٹہنیاں بچیاں جی، کیا کرنے ہو؟ اے تساں تکو گرنڈے، اتنی گرمی پینی ہے، اتھا سکی گئے گرنڈے وی۔ اتھا ہن اساں کیا لبسی ہے پھل؟ اساں اس جنگل ہی منگل کرنے، اساں جنگل ہی منگل تے کونی، اتھا گرنڈے ہی ہے۔ جی تساں تکو اے گرنڈے نظر اسن جی، باقی او پار پھواڑی نا بوٹا وی ہے۔ پر اساں اج گرنڈا کھانا سی، خون شون بنانا سی، پر ماڑا وی خون سکی گیا تے گرنڈا وی سکی گیا، کیا کراں؟ چلو، جلنے ہن چشمہ ہی لوڑو پھر، پانی تاں پیاں، پیاس بڑی ڈاڈی لگی وی۔ میں ڈھینا رنا آئی گیا آں جی جنگلے وچ، تے آثار ہن کوئی نظر آئے چشمے، تے باقی ہن چیک کرنے آں واقعی اے چشمہ یا کچھ ہور چیز ہے جی، ساڑے نال آئی جاسو جی۔ باقی تساں سامنے تکو جی، تساں بوٹے نظر آئی سن گرنڈیاں نے، چالیاں نے، پھواڑی نا بوٹا نظر آئی ہوسی، تے باقی اساں نظر اچھنا ہوسی ہے کس۔ اے کسی جانی پیا ہے، تے کول اسو جی، آواز سناسو۔ آہا، آہا۔ آواز جائی رہیا پانی۔ تے پانی ہن ادھر جائی رہیا نالا۔ تے اے چیز تکو جی، اساں کی نظر آیا چشمہ۔ اے چشمے نی باری دسنے سن بزرگ اساں کی۔ واہ جی تے واہ۔ اتھا پوڑیاں لگیاں کہ جے چشمہ ہے نا، او مندی جگہ ہے۔ تے اے چیز جیڑی ہے اچی ہے، جس بندے کوئی پانی پینا ہے، کوئی پانی اتھوں کڈنا ہے، او اتھوں نیچے جائے تے پانی کڈی گنے۔ باقی اے گلاس ہے، دیسی لوکاں نا دیسی گلاس، پرانیاں لوکاں نا پرانا گلاس۔ بالکل جناب۔ اے ہن عثمان بھائی ہور پانی پینا ویسے صحیح اس گلاسے چ۔ اللہ خیر کرسی۔ باقی تساں ماڑی چیک کون کرایا جی؟ چشمہ چیک کراؤ جی، اس نی صورت حال چیک کراؤ۔ واہ جی واہ۔ اے چشمے نی صورت حال ہے جی۔ واہ۔ اے کہ اساں پانی پینے نا، کیاں کہ تساں تکی ہے اس نی حالت، سروال حالت پر کافی سروال جمیا ہویا ہے۔ کافی۔ تے اساں پھر پانی نہ پینے، تے باقی اس طرح ہے کہ تساں منہ ہتھ دھوئی سکنے ہو، تے باقی پانی آیا ہے۔ ٹھنڈا۔ جی سارے جتنے چشمہ اساں پانی چیک کیتا، ٹھنڈا ٹھار ہونا۔ ٹھنڈا ٹھار ہونا۔ قدرتی ہے نا جی، نیچر۔ زمین چ جڑا پانی نیچر ہے۔ میرے اللہ نی شان ہے نا، تکو نا جی۔ ٹھنڈا ٹھار پانی ہے۔ باقی کہتا ہن ظاہر اتھا لوگ جڑے اچھنے تے پانی کڈنے، انہاں پتہ ہوسی اس چشمے نی کیا صورت ہے۔ ظاہر ہے او کھننے ہوسن، مال ڈنگراں واسے کھننے ہوسن، یا نہانے دھونے واسے کھننے ہوسن، یا کپڑے دھونے ہوسن، کیونکہ ہن پانی تساں اگر تک چیک کرو تے اس تے کافی سروال ہویا جمیا، اس نی صفائی اگر ہوئی جائے پھر پانی ہے پینے نے قابل ہے۔ جی ماڑے دوستو، اج اساں فوٹیج چیک کیتی، اساں اج سفر شروع کیتا سی، خواجہ اکبر چوک سے شروع کیتا سی، بائی پاس روڈ پر گئے، جڑے جڑے خوبصورت ویو ہے سو اساں چیک کرائے، تے باقی اساں پتہ لگا سی کہ اتھا چشمہ ہے، تے چشمہ اساں چیک کرایا، بہت ہی پرانا چشمہ سی، اساں آخی سکنے، کیونکہ چشمے تساں پتہ ہی ہے، ظاہر پرانے ہونے، تے اس دور چ چشمے کوئی ابنے جوگے تے ہن ہے کونی ہے۔ اتھا تساں تکیا اس طرح انہاں ٹینکی نما چیز بنائی، کہ اتھا جڑی ہے نا کہ پانی کوئی بندہ کڈنا چاہے، پانی جڑا یا سیو ہو جائے، تاکہ جنہاں لوکاں کی پانی نی ضرورت ہے، کیونکہ جنگل ہے، اتھا کوئی اچھنے، مسافر بھی اچھنے، خانہ بدوش وغیرہ اچھنے، بکروال بھی اچھنے، اور اتھوں ظاہر ہے کہ پانی کسے کی ضرورت ہے، اتھوں پانی آسانی نال کڈی سکنے۔ باقی تساں کی اج نی جڑی فوٹیج ہے، لگی ہوسی ہے بڑی سوہنی، تے تساں نی خدمت اچ نئی ویڈیو کنی تے اساں حاضر ہونے ساں، تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔